Dwie kamratki. Wiycie, jeźli dwōm kamratkōm, gorkim przociōłkōm, udało sie yntlich przekōnać swoich chopōw, co by ôstali same se w chałpie, kej ône do kupy pōjdōm sie wrōz na wieczerzŏ do jakijś kaczmy, co by sie pospōminać stare, downe, dobre jumferskie czasy. Po poru flaszeckach białego wina, po flaszce zektu, szamwajnu, jeszcze ku tymu poru achtlikach gorzoły, baby wylazujōm z restaurantu blank naprane. W drōdze nazŏd do chałpōw ôbie ôroz chyciła laksyra. To możno bez to, że za tela wysłepali. Niy miarkowali, kaj na wartko pōńć sie wyjscać, wysrać. No i jedna gŏdŏ do drugij: Wiysz, wlejzymy sam na tyn smyntŏrz, tukej pewnikym terŏzki żŏdnego niy bydzie. Wlazujōm rajn na tyn kierchow i, no i przodzi jedna symuje batki i scy, wyciyrŏ sie tymi batkami i wyciepuje je w krzoki. Uwidziała to ta drugŏ kamratka i na doczkaniu sie przipōminŏ, iże mŏ na sia festelnie drogŏ, markowŏ garnitura i to jeszcze ci bōł gyszynk ôd jeji chopa. No i żŏl by jij było tak kajsik we krzoki te batki wyciepnōńć. Seblykŏ tedy swoje stringi, wrajżuje je do kabzi i scy, a za tym srywŏ szlajfa ze piyrwszyj lepszyj galandy na grobie, co by sie ta swoja żyć podetrzić. No i tela. Na drugi dziyń chop tyj piyrwszyj zwōni do chopa tyj drugij mamzeli: Jork, Jork, bali niy sie niy poradzisz wystawić, co ty sie to u mie stanōło. To już na isto fajrant mojigo małżyństwa, szlus ze tōm babōm, na zicher szlus. Po jakimu? Pytŏ deczko zaspany, jeszcze niy blank mōnter, bamōntny kamrat. Suchej no, Jork, moja starŏ przikwanckała sie nazŏd do dōm po wczorejszyj wieczerzy ze tōm twojōm starōm, kajsik kole piōntyj na ôzwidnioku, festelnie ci naprano i ku tymu jeszcze, dej pozōr, niy miała na sia batkōw. Na to ze ruchōm tyn ôpucōny kamrat: Hanys, chopie, to jeszcze je psiyńco. Blank niy miarkujesz, co wypokopiyła moja starŏ. A co tyż może być jeszcze gorszyjszego? Pytŏ sie tyn Hanys. Ano, przilazła blank nadrzistano. I tyż bez batkōw, bez tych stringōw, coch jij fōndnōł na geburstag. A jeszcze ku tymu miała ci wetkano do życi szarłatno szlajfa z napisym: Nigdy ô cia niy zapōmnymy, Bercik, Ignac, Stanik i cołki reszt kamratōw ze siłowni. Ôsprawioł Eugyn z Pniokōw.